ให้เทศน์ซะก่อนเด้อ จั่งหลับเด้อ เทศน์จักหน่อยก่อน อย่าเพิ่งหลับ นั่งสมาธิเทศน์ ผู้ใดปวดขากะโอ้ยโอ้ยอยู่หั่น แต่มันจั่งบ่หลับเด้อ เอา ตุ๊กแดงไปจักวัน อันนี้เป็นพระเอก ยากเลย ว่าแต่พยายามมาบ่ขาด มันสิค่อยสะสมไปเองดอกเด้อ อีหยังก็ดี อย่างน้อยเฮาก็มีเครื่องอยู่ของเฮาเอง คืออยู่กับความรู้สึกในกาย จับอันจุดอุณาโลมไว้โลด คนที่ทรงฌาน คนที่เจริญฌานอยู่ตลอด ถ้ากำลังมันสูงแล้ว นึกอีหยังมันก็ได้เบิดนั่นแหละ มันได้เพราะว่าหยัง จั่งว่าคนที่ทรงฌานตลอด จิตในขณะนั้นมันเป็นบุญ จิตในขณะนั้นเป็นจิตที่สงบเย็น แล้วก็เกิดเป็นบุญขึ้นมานี่ หมู่เทพเทวดาทั้งหลาย ก็ได้ส่วนบุญ นั่นล่ะ จั่งว่านึกอีหยังอยากได้หยังมันจั่งได้ดอก ไปในทางที่มันเป็นสัมมาทิฏฐิเด้ นึกในทางร้าย นานๆ นึกเทื่อหนึ่ง เผลอเว้าไปเทื่อหนึ่ง เฮ้ย นั่นตายอีห่า ตายอีหลีเด้ อย่าไปว่าเด้ แนวนั้น มันเป็นการตัดกำลังเฮาเอง แล้วจั่งพยายามสิบ่นึกไปในทางเลว นึกไปแต่ทางดี ถ้ามันนึกก็ดี แต่ถ้าคิดไปทางเลวก็เป็นอีหลีนั่นแหละ ก็ทดลองเบิ่งอยู่ดอกว่ากับแก้ยังตกเปะลงมานี่ยังตายโลด สองตายดอกกับแก้ บ่ค่อยมีเดี๋ยวนี้เนาะ มันมีอยู่เด้ มันต้องอดเอา มันบ่ปาก เฮามักเว้าเล่นอยู่ เว้าเล่นก็เสือกเป็นอีหลีแหมเนาะ บ่เว้า มันก็คือเขามาฟังธรรม อยากว่า อย่าคิดเด้อว่าสัตว์มันบ่เข้าใจ มันเข้าใจอยู่เด้ เขามาฟังธรรมว่า เปลี่ยนภพภูมิให้มันซื่อๆ เอาอยู่บ่ ยิ่งยงมึง อยากเปลี่ยนภพภูมิบ่ ยังบ่ อันนี้ดีแล้วแม่นบ่ ยิ่งยงยอดบัวตูม อย่างน้อยๆ อยู่กับเครื่องอยู่ของเฮาเองนะ บ่ต้องไปหวังผลว่าสิเป็นนั่นเป็นนี่ ได้นั่นได้นี่ดอก อยู่กับการทรงฌาน เจริญฌาน ส่วนการกระทำเป็นการทรงไอ้พรหมวิหาร 4 ไปในโต มันเป็นเมตตาไปในโตอยู่แล้วเด้อ คนที่ทรงฌาน อยู่กับความรู้สึกเดียว เย็นๆ นิ่มๆ นวลๆ อยู่กลางหน้าผากเฮานี่ อยู่กับแค่ความรู้สึกเดียว เป็นเมตตาอยู่ในหั้น เพราะว่าจิตของเฮา ความบ่ไปนึกหวังทำร้ายทำลายผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ ในขณะนั้นศีลคือเป็นปกติบริสุทธิ์นั่นเอง บริสุทธิ์เลย มันก็เป็นกรุณาในโตอยู่แล้ว มันก็เป็นมุทิตาในโต เป็นอุเบกขาในโตนั่นแหละ มันได้ตั้งหลายอย่างเด้ โดยอานิสงส์ แต่จิตมันก็ตั้งมั่น แล้วเอิ้นว่าเป็นสมาธิ เมื่อมันเป็นสมาธิ มันจิตตั้งมั่นแล้ว มันก็ค่อยสั่งสมกำลังของมันเองล่ะ กำลังหยัง กำลังของ ปัญญา เมื่อถึงเวลาสิ่งนั้นผุด สิ่งนี้ผุด มันหากพิจารณาของมันแบบเป็นอนิจจังอนัตตาเองดอก เฮ็ดไปเถอะ เวลาธรรมผุดเพิ่นว่า ธรรมผุดก็คือสิ่งเก่าๆ ผุดขึ้นมานั่นแหละ แต่ว่าเฮาสิใช้วิธีประหัตประหารมันแนวใด เฮาถิ่มลงในพระไตรลักษณ์เบิด อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ถิ่มลงเบิดเลย มันเลยเป็นแค่เกิดดับ หรือว่าเป็นแค่สิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปนะ เฮ็ดไปเถอะ อย่างน้อยๆ ทุกคนเป็น ยังบ่ได้นี่ครับ ยังบ่ได้หยัง ทุกคนค้างพรหมโลกอย่างสูง อาจจะเลยในอาภัสราพรหมขึ้นไป อาภัสราพรหม พรหมชั้นที่ 6 จักบ่ล่ะ พวกทรงฌานได้ดู๋ๆ นี่ แม่นบ่ได้หยังชั้นที่ 6 ขึ้นไป ทันพระพุทธเจ้าอีกองค์ เลยฮอดพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรยพุ้นเด้อ จั่งซั้นแหละ เพราะว่าเฮาสิได้เปรียบ ได้เปรียบช่วงใดล่ะ ได้เปรียบช่วงเหนืออันตรธานตรกัป อันตรธานตรกัป จักว่าอันตรธานตรกัป ดวงอาทิตย์สิขึ้นเจ็ดดวงพุ้นเด้ บ่ทันได้แม่นตอนพระพุทธโคดมเฮานี่ บ่แม่นอันตรธานแห่งพระพุทธเจ้าโคดมเฮาเด้ นั่นแหละ บ่แม่นสิ้นแค่พุทธันดรหนึ่งๆ เด้ ส่วนการสิ้นพุทธันดรนี่ เมื่อมันเบิดอายุ บ่มีผู้ใดถึงพระรัตนตรัยเลย บ่มีผู้ใดในการเคารพบูชาเลยนี่ปุ๊บ พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าสิรวมโตกันอีกครั้งหนึ่ง รวมโต เข้าสู่เป็นพระวรกาย มนุษย์บ่รู้เรื่อง แล้วเพิ่นสิแสดงธรรมอยู่ทั้งเบิดเจ็ดมื้อ เจ็ดมื้อแล้วก็เรียกว่า อันตรธานแห่งพุทธศาสนา อันนี้ ธาตุอันตรธาน อันนี้บ่ทันได้แม่นอันตรธานตรกัปเด้อ เรียกว่าธาตุอันตรธาน หาย สูญหายไป พระบรมสารีริกธาตุที่กระจัดกระจายอยู่ในทิศต่างๆ อยู่ในที่ต่างๆ นะ สิรวมโตกัน แล้วเพิ่นสิแสดงธรรม เรียกว่าอิหยังล่ะ ปวัตตันติแห่ง หมุนธรรมจักรเป็นครั้งสุดท้าย ปวัตตันติธรรมจักกัง หมุนธรรมจักร แสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้าย เป็นลีลาแห่งพุทธลีลา นั่นแหละ หลังจากนั้นก็มลายละบาดนี้ โลกก็เริ่มฆ่ากันอย่างใหญ่หลวงแล้ว นั่นแหละ หลายแสนปีและอีกหลายแสนปี ล้านกว่าปีเท่านั้นแหละ บ่โดนดอก จั่งสิถึงศาสนาของพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรย ล้านกว่าปี อยู่ถ่าเบิ่งเอาเนาะ อยู่ว่าแต่จุยเจ้า แม่นอยากอยู่เจ้าก็บ่ได้อยู่ เว้นไว้แต่เสียว่าบุคคลที่อบรมซึ่งอิทธิบาทภาวนาได้แล้ว อยู่ได้ พวกนี้ เจ้าสิอยู่ ปรารถนาอยู่เท่าใดกัปเท่าใดกัลป์ก็ได้ ต้องเข้าไปในเจ็ดมื้อเทื่อหนึ่ง แล้วจั่งออกมาเทื่อหนึ่ง แล้วก็อยู่ไป จั่งซั้น แต่พระโบราณเดี๋ยวนี้ก็อยู่เด้ล่ะ บ่แม่นว่าสูญสิ้นไป มีอยู่ เพียงแต่ว่าผู้ใดสิวางจิตเข้าจูนคลื่นให้ไปถึงกันได้เท่านั้นแหละ จั่งซั้น จูนคลื่นได้ เพราะว่าบ่มีหยังปิดบังได้อยู่แล้ว ถ้าผู้อันวางจิตได้เสมอกัน ถ้าผู้บ่วางได้ ผู้บ่สามารถที่สิเข้าไปถึงเพิ่นได้ เว้นไว้แต่เพิ่นสิมาโปรดเอา จักว่าล่ะ โปรดเอา พระที่อยู่ในป่าในดงเฮานั่นน่ะ กลิ่นศีลมันหั้งหอมทวนลมไปเองดอก เข้าใจบ่ล่ะ แล้วก็มีความตั้งใจฝึกหัดภาวนาในตนเอง เพิ่นมาโปรดเองดอก ในป่านั่นน่ะ จั่งซั้น มาในรูปแบบต่างๆ เวลาคับขัน หรือเวลาคือจั่งอดข้าว 10 กว่ามื้อแล้ว สลบล้มลงไปจั่งซี้ ก็มาในเวลาคับขันแบบนั้นก็มี เป็นพระผู้เฒ่ามาเอายาใส่ปากให้กิน ฟื้นขึ้นมาก็คุยกันนั่นๆ นี่ๆ แน่ แต่ว่าแปลกประหลาดเด้ ยานั่นกินแล้วอยู่ได้เป็นเดือน คือบ่หิวอีก มันแปลกประหลาดเด้ ส่ำกันล่ะกับยาอ่างทอง รสชาติก็คล้ายๆ กัน หูย เว้าปานเจ้าของเคยกิน เป็นคือยาอ่างทองนั่นแหละ อมเข้าไป อมเข้าไป ค่อยละลายลง ละลายลงเด้ บ่แม่นไปเฮากลืนกินแล้วเย็นในท้องเด้ เย็นเบิดกายเลย เบิดร่างกายเฮานี่แหม เย็นนี่บ่แม่นเย็นแบบน้ำแข็ง เย็นนิ่มนวล เป็นลักษณะคือผู้ใดเคยมีความรู้สึกเย็นๆ นิ่มๆ นวลๆ ในกลางหน้าผาก นั่นแหละ มันเย็นไปเบิดตัว เบิดกระดูกกระเดี้ยว แม้กระทั่งเยื่อในกระดูกคน แล้วอิ่มอยู่จั่งซั้นเด้บัดนี้ รู้สึกว่ามีกำลังภาวนาได้บัด ภาวนาก็แม่นว่าไปนั่งเด้ บ่ว่าสินั่ง บ่ว่าสิย่าง บ่ว่าสิขึ้นต้นไม้ หรือปีนป่ายไปตามหน้าผาเหวก็ซ่างเด้ มันหั้งมีกำลังภาวนาของมันเอง อยู่ในอันนี้แหละ นั่นแหละ รู้สึกว่ามีกำลังมาก แปลกประหลาดอยู่ ส่ำกัน กับยาเม็ด ยาอ่างทอง ก้อนขะหลอส่ำนั้นแหละ นั่นแหละ ถ้าพวกเฮาเรียกว่ามีศรัทธา คือตั้งมั่นในธรรมเลยแหม คำว่าศรัทธานี่ ตั้งมั่นในธรรม ยึดมั่นในธรรมเลย บ่ได้มีโอนเอียงหวั่นไหวไปกับ สิ่งอื่นๆ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับคิดว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งสิมาดลบันดาล บ่มีเลย มุ่งเน้นพึ่งตนเองกับหลักธรรมเลย มันบ่เป็นดอก แล้วก็บ่ต้องไปลักษณะว่าเอิ้นผู้นั้นผู้นี้มาซ่อย เข้าใจบ่ บ่เอิ้น เฮานี่ บ่เคยเอิ้นไผ อันเรื่องว่าให้เทวดา ให้อินทร์พรหมจั่งซั้นจั่งซี้มาซ่อย บางทีมันเมื่อยล้า มันน้อยใจ จ่มให้เทวดาจั่งซี้ บ่มี มีแต่ด่าอย่างเดียวเลย ด่าจนเท่าเดี๋ยวนี้แหละ จั่งซั้นล่ะ ถ้าเฮามั่นใจ จึงบอกว่าศรัทธาบ่หวั่นไหวเด้อ คนที่ศรัทธาบ่หวั่นไหว แม่นพวกเจ้าสิอยู่นำผัวนำเมีย แม่นพวกเจ้าสิฆ่าสัตว์อยู่ก็ซ่าง ความคิดของเฮามันสินึกถึงเฉพาะพุทธธรรมสงฆ์ เข้าใจบ่นี่ มั่นใจในพระรัตนตรัยอย่างเดียว บ่มีอิหยังเหนี่ยวรั้งใจให้อ่อนไหวไปทางอันมิจฉาได้เลย พวกนี้ตายแล้วยังต้องกับสวรรค์กับมนุษย์เท่านั้น แล้วจั่งว่าเครื่องกั้น บางคนฆ่าสัตว์ตุ่มๆ อยู่ไปเป็นเทวดา เข้าใจบ่ล่ะ คือจั่งเรื่องของ เมียเป็นพระโสดาบัน ผัวเป็นนายพรานแหม แต่ว่าลาวก็บ่ขวางเมีย เมียปฏิบัติธรรมจั่งซี้ ลาวก็บ่ขวางอิหยัง แล้วเขาเจ้าก็รู้ว่า ผัวกับเมียคู่นั้นสิรู้ความลับภายในจิตใจซึ่งกันและกันเด้ ถ้าได้สัตว์เป็นมา ฮู้อยู่ว่าเมียบ่เฮ็ด แม่นบ่ แล้วก็เมียก็เว้าบอกความในใจเบิดแล้วนะ นั่นแหละ ลาวก็ต้องฆ่าให้ซะก่อน เมียจั่งเฮ็ด จั่งซั้นล่ะ บัดนี้ แทรกซึมเอานำเมีย แทรกซึมเอา แทรกเอาความประพฤติ เอาคำเว้า เอาความคิด เอาหลายๆ อย่างซึมไป ซึมไปครับ พระเจ้าเห็นว่า อุปนิสัยนี่อาจสามารถที่สิบรรลุโสดาบันได้แล้ว เพิ่นจั่งไป เพิ่นไปโปรดด้วยพระองค์เองเพิ่นนั่นแหละ มื้อนั้นเพิ่นก็ไป ออกจากเชตวันบ่บอกไผ ถือเอาบาตรกับสังฆาฏิของพระองค์เองไปโลด ทำท่า แฮ้ว กระต่ายมันติดแฮ้ว ติดบ่วงหั้นนะ เพิ่นก็ไปปล่อยออก แล้วเพิ่นก็เอาตีนเพิ่นไปใส่ไว้แทน นายพรานมาเห็น ก็คล้องใส่ผ้าจั่งซี้เนาะ อึมครึมอยู่แล้ว คือว่านั่นแหละ คนบ่เคยเห็นพระ แต่ว่าเมียได้เป็นโสดาบันมาแต่เกิด บ่แฮงเอาล่ะ เมีย ผู้ผัวบ่เคยเห็น แต่ฮอดก็ เพิ่นก็บอกก่อนแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยกระต่ายเอง ก็เลยเอาชีวิตเจ้าของนี่แลกไว้แทน แล้วแต่ท่านนายพรานเฮ็ดจั่งใดเถอะนะ สิฆ่าเรา อาตมานี่ก็ฆ่าเถอะนะ ทางนั้นมันบ่ได้คิดพ้อหยังแล้ว บ่ได้เข้าใจได้ว่าเป็นพระ แม่นบ่ล่ะ ดึงธนูง้างขึ้นหมดแล้ว สิปล่อยลูกธนูไป มันปล่อยไปบ่ได้ติ พุทธเจ้าใส่อิทธาภินิหาร แม่นบ่ล่ะ จำไว้เด้อ สัตถาธะนุง อากัฑฒิตุง วิสัชเชตุง นาทาสิ จำเอา สัตถาธะนุง อากัฑฒิตุง วิสัชเชตุง นาทาสิ เพิ่นเว้าจั่งซี้ เพิ่นมีสัจจะเด้เนาะ นั่นแหละ คำเดียวนั่นแหละ มันก็ถือเอามาเป็นสัจจะเอาตั๊วเนาะ เฮาบ่มี เฮาก็เอาคำของเพิ่นเอาก็ได้ตั๊ว ซั่นแหล้ว ผู้เมียก็ปกติแล้ว เอ๊ะ บ่เคยกลับมา สายปานนี้แล้วบ่เห็น ก็นำทางผัวตั๊ว นำไป นำไปก็เห็นผัว ดึงธนูง้างออกมาเต็มที่อยู่แล้ว มันก็ค้างเด้อ มันค้างเด้อซั่น พระศาสดาทรงห้ามธนูไม่ให้แล่นออกจากแล่งเด้อ ค้าง "ว้าย อย่าเฮ็ดพ่อข่อย อย่าทำร้ายบิดาของฉัน" แล่นไป บอกว่า "อย่าทำร้ายบิดาฉัน อย่าทำร้ายบิดาของฉัน" ไปบอกผัวเอาลง นี่ก็ไปไหว้พระพุทธเจ้าก่อน ไหว้พระพุทธเจ้าก่อน ทั้งก็ตกใจว่า "อู้ พ่อเฒ่า" เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อเฒ่าเด้ นี่คนทั้งโลกก็จั่งซั่นแหละ บัดนี้เพิ่นจั่ง ถ้าผู้ใดอยากกลับกันก็เว้าคืนหลังเอา เพิ่นก็เว้ากลับหลัง ก็จะว่านี่ ผู้นี้จั่งวางธนูลงได้ ถือเอาเด้อ มันจั่งวางธนูลงได้ แต่ก็แล่นเข้าไปขอโทษ ขอขมาพ่อเฒ่า คือเขายังเข้าใจว่าเป็นพ่อเฒ่าเด้ จั่งซั่นแหล้ว เพิ่นก็แสดงธรรมไป แสดงธรรมไป เลยบรรลุโสดาบันนำกัน สัตว์ที่เป็นๆ ที่ตัวเองเคยได้มาก่อน ปล่อยเบิดเด้ บาดนี้ นั่นแหละ แต่โสดาบันแล้วเอาหยังมาเป็นเครื่องวัด บ่มีความคิดเลยเด้อ ในการทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งมนุษย์และอมนุษย์ รวมเลยเด้นี่ รวมเลยเด้อ คำว่าศีลนี่เด้อ ทั้งมนุษย์ ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิต นี่หมายถึงทั้งมนุษย์และอมนุษย์แล้ว ทั้งสัตว์แล้ว แม่นบ่ และทรัพย์สิน แสดงว่าทั้งบ่ลัก บ่ปล้น บ่จี้ บ่ฆ่า มันพร้อม แม่นบ่ อันนี้รวมแล้ว นี่เครื่องวัด อริยบุคคลวัดแบบนี้ วัดในตนเองนั่นแหละ เฮาไปวัดผู้อื่นบ่ได้ดอก เพราะว่าเฮาบ่มีญาณคือเพิ่น นั่นแหละ นี่คือตัวเครื่องวัดของศีล วัดตัวเองโดยตัวเองโลดเด้อ มันสิบ่มีความคิดในแบบนี้เลย ความคิดว่าสิฆ่าไผ ลักของไผ ทำลายผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิต ทรัพย์สิน บ่มี บ่มีในความคิด รู้จักบ่นี่ บ่มีเลย บ่เข้ามาคิดได้เลยนะ นั่นแหละ ปกติศีลเป็นแบบนั้น แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนแล้ว หรือเอิ้นอริยะ ผู้บ่เบียดเบียน หรือสิเว้าหยังก็แปลว่าผู้ไม่มีศัตรูก็ได้ บ่มีแล้ว ส่วนความโกรธยังมีบ่ มี ความอยากรวยมีบ่ มี แต่ว่าเป็นสัมมาเด้ เข้าใจบ่ล่ะ บ่แม่นโลภเด้ โลภจิตนี่คนละอย่างเด้ กับสัมมาอาชีโวน่ะ คนละอย่างกันเด้อ โลภจิตทั้งอยากได้ของเขา ทั้งอยากฆ่าเขาเด้ ได้มาโดยวิธีใดก็ตาม กูเอาให้ได้เด้ นี่เรียกว่าโลภจิต พวกนี้บ่มีจิตโลภในลักษณะนั้น แต่อยากร่ำอยากรวย อยากสวยอยากงามยังมีอยู่ เข้าใจบ่ล่ะ แต่ว่าบ่เวอร์ บ่เกินไป อยู่ในประมาณปานกลางอยู่ พวกนี้เรียกว่าพระโสดาบัน แล้วก็บ่หวั่นไหวในอย่างอื่นที่เข้ามา หรือแม่นผู้ใดสิเว้า ให้ไปถือผีสางนางไม้เทวดา หรือว่าถ้าเจ้าบูชาอันนั้นอันนี้ เจ้าเอาอันนี้มาถือเอา สิเอาเงินให้เจ้าพันล้าน บ่มีทาง เข้าใจบ่ล่ะ เจ้าเว้าเล่นๆก็ได้ ว่าพุทธธรรมสงฆ์บ่มี พระรัตนตรัยบ่มี ธรรมทั้งหลายเป็นของหลอกลวง บ่แม่นดอกจั่งซี้ บ่มีทางเว้าก็แล้วกัน แม้กระทั่งว่าถูกอาญาของพระราชาสิตัดคอ ยอมคอขาดพวกนี้ นั่นแหละ สละชีวิตเพื่อธรรมคือความจริง รักษาความจริงนั่นเอง มันบ่เสียเวลา พวกนี้เกิดบ่เกินเจ็ดชาติ แต่ว่านี่พวกโสดาบัน พวกสัตตักขัตตุปรมะ นั่นแหละ สัตตะก็แปลว่าเจ็ดนี่แหละ พวกนี้กลับมาเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ บ่ฮู้ว่า แบบใด บ่แม่นว่าแต่เกิดในมนุษย์เด้ นี่ตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดในเทวดา นี่เป็นชาติสอง เข้าใจบ่นี่ หรือจะยิ่งขึ้นไปเทวดาอีกก็เป็นชาติสาม หรือจะยิ่งขึ้นไปอีกเป็นเทวดาก็ชาติสี่ ชาติที่ห้ามาเป็นมนุษย์ก็ได้ เห็นบ่ล่ะ อันที่หกเป็นเทวดาชั้นนี้ อันที่เจ็ดเป็นเทวดาอีกชั้นหนึ่ง บรรลุก็ได้เด้อ นั่นแหละ บัดนี้พ่อ พวกนี้เอิ้นว่าปัญญาอ่อนอยู่ พวกโสดาแบบปัญญาอ่อน บ่แม่นด่าคนเป็นคนปัญญาอ่อนเด้ รู้จักบ่นี่ บ่แม่นพวกปัญญาอ่อนเด้ มันคนละอย่างกันเด้ ส่วนพวกปัญญาปานกลางเนี่ยก็คือ พวกโกลังโกลโสดา เกิดอีกไม่เกินสามชาติ สิมนุษย์ก็ได้ เทวดาก็ได้ ชาติที่สามก็จบ บ่คือเอกพีชีเด้ มันเป็นผู้มีพืชหน่อเนื้อเกิดอีกครั้งเดียว เอกะแปลว่าหนึ่ง พีชีแปลว่าพืช เพิ่นเทียบพืช อันนั้นประเภท โสดาบันสามประเภท แต่ว่าเครื่องวัดของโสดาบัน ศีลนี่คือเอาโตความรู้สึกนึกคิดของเฮาโลด บ่เคยมีความรู้สึกนึกคิดที่จะทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคน มนุษย์และอมนุษย์ ทั้งเบิดนั่นแหละ ส่วนความรู้สึกทางเพศมีเป็นปกติ จักบ่ล่ะ พวกนี้มีเป็นปกติ เป็นธรรมดา นั่นน่ะ ความอยากรวยก็มีเป็นธรรมดา แต่ว่าโดยเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นสัมมาอาชีโวเด้ หาอยู่หากินก็เป็นธรรมดานั่นแหละ อะไรจั่งซั่น บ่คดโกงไผดอกพวกนี้ ก็ยังว่าไม่เบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินนี่ แม่นบ่ล่ะ ทรัพย์สิน อันจั่งซั่น ส่วนพวกขึ้นไปอีก พวกบำเพ็ญเป็นพวกสกิทาคามีอีกอย่างหนึ่ง เป็นผู้มาคราวเดียว จักบ่ล่ะ สมมุติว่าชาตินี้ตายแล้วไปเป็นเทวดา แล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีเดียว ก็บรรลุอรหันต์เลย คราวเดียว สกิ สกะ อนาคามีบ่มาเด้ บ่มาเลย เป็นผู้ไม่มีเย้าเรือน เป็นผู้ไม่ข้องเกี่ยวแล้วกับเรือน จักบ่ล่ะ อนาคามี บ่แม่นอาคามีเด้ อาคามียังข้องเกี่ยวเด้ บางคนละฟังดีๆเด้อ บางคนไปอ่านมาถามเนาะ อาคามีแปลว่าผู้ยังกลับมาอีก ผู้ยังยุ่งอยู่เกี่ยวอยู่กับเรือน ยังสร้างครอบครัวอยู่ อนาคามีบ่สร้างเด้ แล้วก็บ่มาอีก พู้นอยู่ในสุทธาวาสห้าชั้นพุ้น ลักษณะนั้น ที่พวกเฮาฝึกอยู่เดี๋ยวนี้ ละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าเลยทีเดียว หมายเอาอนาคามีเป็นอย่างต่ำ ที่เป็นหยังคือเน้นย้ำนักหนาแท้ อย่าหนีออกจากความรู้สึกในกาย อย่าหนีออกจากจุดอุณาโลม อย่าหนีออกจากกาย อย่าหนีออกจากลม อย่าหนีออกจากความรู้สึกในกาย เป็นหยังคือเน้นย้ำแท้ ให้มันเกิดความเคยชิน จักว่า ได้มั่งบ่ได้มั่งก็เฮ็ดไปหั่นแหละ แต่ว่าบ่ต้องอยากได้ รู้สึกมั่งไม่รู้สึกมั่ง แต่ก็พยายาม แต่ว่าบ่ต้องอยากได้ บ่ต้องอยากได้แล้วบ่ต้องอยากเป็น ผู้ใดมันก็หวังไว้ตรงสุดท้ายแล้วว่าบ่กลับมาเกิดอีกเบิดนั่นแหละ นี่ แต่ว่าเฮาถิ่มความหวัง บ่แม่นหวังในขณะที่ทำ คือมันยังคิดอยู่นั่น เจตนายังมีอยู่ เห็นบ่ จิตยังคิดอยู่ คิดอยากเป็น คิดอยากได้ คิดอยากสงบ เคล็ดลับแห่งความสงบคือไม่ต้องอยากสงบ แค่ทำความรู้สึกตัวอยู่ในลมหายใจเข้าออก นี่ผู้ใดผู้จับผู้ทรงฌานตัวนี้บ่ทันเป็น แต่ว่าผู้จับจุดอุณาโลมบ่ทันเป็น หรือเอาปีติอย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็นเครื่องยืนยัน บ่ทันเป็นนะ อะไรให้เฮ็ดอยู่ส่ำนี้แหละ พวกเจ้าอย่าลืมเด้อ บ่มีกฎหมายใดป้องกันความตายให้ไผได้เด้ บ่มีกฎหมายใดห้ามตาย แล้วก็คนรวยๆนั่นน่ะ ถ้าว่ามันรวยบ่ต้องไปสะออนดอก มันก็ซื้อความแก่ ซื้อความป่วย ซื้อความตายบ่ได้ แม่นบ่ เฮาโชคดีมากๆเลยที่เฮาเกิดมาเป็นคนทุกข์คนยากนี่ จักบ่ล่ะ พุทธเจ้าแสดงธรรม แสดงคำว่าทุกข์ก่อน แล้วเบื้องหลังของความทุกข์มันเกิดจากสาเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัย แม่นบ่ล่ะ นี่เด้ แต่คนบ่ทุกข์มันสิไปเว้าว่าจั่งใด๋เดี๋ยวนี้ แม่นบ่ล่ะ แต่คนบ่เจ็บไข้บ่ปวดบ่ป่วยนั่นน่ะ สิไปว่าจั่งใด๋ สิเว้าสาเหตุขึ้นเลยบ่ได้เด้ ต้องเว้าความทุกข์ก่อนเนาะ จั่งซั้นตา คือเพิ่นเทศน์กับพวกมนุษย์เฮาเองนี่ เพราะว่าเฮามันมีอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในนี่รวมกันเบิดแล้ว สมบูรณ์ นี่เป็นมัชฌิมประเทศแล้ว สมควรที่สิแสดงธรรมอยู่กับมนุษย์เท่านั้น บัดนี้สิไปแสดงกับพวกอุตรกุรุทวีป เพิ่นแสดงบ่ได้เด้ เขาบ่ได้ทุกข์เด้ แต่ว่ามีความตายอยู่ มีเกิดกับตาย แต่ว่าทุกข์บ่มี เข้าใจบ่ล่ะ อายุพวกนั้นเพิ่นว่า 800 ปีตายจั่งซี้ มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็กิน มันใหญ่มาเต็มที่ของมัน อยู่ส่ำนั้นเด้บัดนี้ อยู่ส่ำคน 20 ปี ฮอด 800 ปี แต่ เอ้า เบิดอายุตัวนั้น ไปนอนตายเอาโลดแหม แหม มันบ่ป่วยแหม จั่งซั้นแล้ว ทางอุตรกุรุทวีป ทางทิศเหนือ ของโลกเฮานี่แหละ อันใดจั่งซั้น อันปุพพวิเทหทวีป ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จั่งซี้นะ จั่งซั้นแหละ นี่ของเฮาเอิ้นว่าชมพูทวีป นั่นแหละ จักรวาลหนึ่งๆ มีจั่งซี้ล่ะ มีสี่โลก แล้วก็ ทะสะหิ จะ โลกะธาตูหิ เห็นบ่ บัดนี้แสนโกฏิจักรวาลมันสิมีจักโลก เอา แต่ว่าพระพุทธเจ้ามาสอนเฉพาะโลกมนุษย์ แต่ว่าอันอื่นไปจะบอก ไปเหมือนกัน นี่แหละเรียกว่าทั้งมนุษย์และอมนุษย์ที่พระพุทธเจ้าเฮาโปรดเอาสรรพสัตว์นี่ ยิ่งใหญ่อลังการ มันธรรมดาเด้ ผู้ใดเห็นคุณค่าของเพิ่น เห็นสิ่งที่เพิ่นกระทำนี่ โอ้ย มันบ่ธรรมดานะ แยกภาคกายออกไปแต่ละจุด แต่ละจุด แต่ละจุด เพื่อสิให้เขาเห็น รู้จักบ่ จักว่าล่ะ เพื่อคือเขาติดในรูป นั่น อาศัยรูปนั่นแหละ ติดในรูป ผิวพรรณผ่องใสเปล่งประกาย ผู้ใดติดในนั้นปุ๊บ เวลาสิว่าสิตายมาจั่งซี้ มันก็คิดพ้อ มันมาเกิดโลกมนุษย์ตั๊ว จั่งซั้นแหล้ว โอ้ เว้าออกไกลคักแต่บาดนี้ เว้าออกนอกโลกเลย มันบ่แม่นเรื่องไกลดอก คือพระเจ้าจักรพรรดินี่ นางอันนั่นเพิ่นก็เอาจากโลกทั้งสามน่ะ สี่กับโลกมนุษย์ มีเมียสี่คน จั่งซี้ เป็นเมียใหญ่มเหสีใหญ่ ก็เอามาจากอมรโคยานทวีปมั่ง เอามาจากอุตระมั่ง ปุพพวิเทหทวีปมั่ง อันบ่ล่ะ จั่งซั้นล่ะ พวกเจ้าจักรพรรดิเลือกนางแก้วเพิ่นน่ะ พวกนี้ถ้ายามร้อนกอดแล้วเย็นเด้ ถ้ายามหนาวกอดแล้วอุ่นเด้ บ่เป็นตาป๋าเด้ นะ ตาจุ้ย นางยักษ์ขมูขีเจ้าเด้ ซั่น ใกล้ก็บ่ได้แม่นบ่เดี๋ยวนี้ มันสิมีคือหนามแทงนี่เนาะ แต่ว่าเฮ็ดนำก็บ่ได้อีก มันคักก็หอกดาบอีก จั่งซั้นแหล้ว พูดถึงพระเจ้าจักรพรรดิ เพิ่นมีจั่งซี้ แล้วก็อย่างอื่นอีกก็เยอะแยะอยู่ดอก เป็นแสนพุ้นล่ะ นี่มันไกลเกินเฮาสิเห็นเนาะ เอาสิ่งที่เฮาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ประเทศใดก็ออกกฎหมายควบคุมอันนั้น ควบคุมอันนี้ การกระทำผิดเนาะ ควบคุม มันคือบ่พากันออกกฎหมายควบคุมความแก่ ความเจ็บ และความตายนี่เนาะ มันพากันเฮ็ดแม่มันหยังอยู่เนาะ นี่แหล้ว ตถตา บ่เป็นอย่างอื่นเลย เกิดมาแล้วต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย บ่เป็นอย่างอื่น เป็นอย่างนี้อย่างเดียว ต้องเป็นเช่นนี้ ไม่เป็นอย่างอื่น นั่นแหละ นี่คือธรรมชาติ ที่พวกเฮาก็ รู้แจ้งแล้วล่ะ แต่ละคน แต่ว่าสิยอมรับหรือสิหาเครื่องอยู่เป็นหรือยัง สิบ่ต้องกังวล บ่ต้องสงสัยอยู่แล้ว ทุกๆ คนรู้เหมือนกันน่ะ เกิดมาต้องตาย แต่ยอมรับหรือยัง เท่านั้นแหละ ยอมรับแล้วก็หวั่นไหวบ่ แหม ยอมรับหรือยัง นี่ หรือว่ายังหวั่นไหวอยู่ ถ้าหวั่นไหวคือบ่ยอมรับเด้นั่นน่ะ ข่ายของพระโสดาบัน หรือผู้มีความมั่นคงแล้วนี่ คือยอมรับความตายเด้ ที่เขาเจ้าว่าตัดสักกายทิฏฐิอย่างนั้นอย่างนี้ ว้าย แต่ตัดสักกายทิฏฐิจริงๆ มันอนาคามีพุ้นเด้อล่ะนะ ไล่เบิ่งดู แต่ว่ามันบ่แม่น มันธรรมดาบ่ ยอมรับความตายหนึ่งดอก มื้อนี้ ไล่เบิ่งเด้อ จักสิไล่เฮ็ดหยังดอกว่า อยู่ในลมหายใจโลด ตายในลมหายใจมันก็บ่มาดอก ฟังดีๆ เด้อ ทุกคน ตายอยู่ในลมหายใจนั่นน่ะ จิตบ่มีหม่องตั้ง จิ เจ รุ ฟังดี จิหมายถึงจิต เจหมายถึงคิด เจตนา รุหมายถึงรูปที่เราคิดถึง เฮาคิดถึงบุคคลใด นั่นแหละ บุคคลนั้นแหละสิเป็นเชื้อให้เฮาไปเกิด จักบ่ล่ะ จิต บัดนี้ ถ้าเฮามีเครื่องอยู่ของเฮาแล้ว เกาะอยู่กับลมเนาะ หรือว่าคิดหยังก็ซ่าง บัดนี้ใส่ความรู้สึกอยู่เลยนี่ เจตนาก็บ่มี รูปก็บ่มีให้คิดถึง มันสิไปไส ถ้าบ่เป็นนิพพาน จักว่า วิกขัมภนนิพพาน นี่ขณะนั้นที่เฮ็ดได้ นิพพานชั่วขณะ เข้าใจบ่นี่? นิพพานบ่แม่นอีหยังสิไปยากปานนั้นเด้ ดับเย็น เข้าใจบ่นี่? ดับหยัง? ดับคิด ถ้ามันดับความคิดได้แล้ว สิเอาหยังมาฮ้อนกระวนกระวายมีอยู่บ่? บ่มี อย่าพากันคิดยากหลาย มันบ่แม่นของไกล มันอยู่ในฮูดัง อยู่ในเฮาเบิดทุกอย่าง ดับเย็น บ่แม่นว่า โอ้ย จักชาติใดกูสิได้ ทานขอเอาอยู่ว่าซั่นเนาะ ว่าหาแต่ขอมันก็ได้ดอก ว่าหาตั้งแต่ว่า อันนั้นอันนี้ ก่อนสิขอนิพพานมันขอแนวอื่นก่อนเด้ มาลัดก่อน ส่วนมากแม่นบ่ล่ะ? ใส่ซอง 100 โอ้ย จักแม่นหยัง จักให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีอายุยืนนาน ปรารถนาสิ่งใด ให้ได้สิ่งนั้น อยากได้เงินได้เงิน ได้ทองได้ทอง ก็ได้แต่คิดเอานั่นแหล้ว ความจริงมันบ่ได้เนาะ นิพพานะปัจจโยโหตุ เขาว่าเด้บัด มันแลกเบิดแล้ว มันสิเอาหยังไปนิพพานะปัจจโยโหตุ บางพวกข้างไกลก็นั่นอีกบัดนี้ ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมารไปละบัด ขอให้พบพระศรีอาริย์ในอนาคตกาลโน่นเทอญเด้บัดนี้ มื้ออื่นมันบ่เคยมีเด้ รู้จักบ่? มื้ออื่นบ่มีเด้ จั่งซั้นแล้ว มันมีแต่มื้อนี้แหมเนาะ มื้ออื่น มื้ออื่นก่อน เขาว่า แม่นบ่? ฮอดมื้อนั้นล่ะคือเป็นมื้อนี้ บ่เป็นมื้อนั้น จั่งซั้นเด้อ พวกอนาคตกาลโน่นเทอญทางไกลคักบัดนี้ แม่นหยังบุบัดนี้ ปัจจุบันยังบ่รู้ เบิ่งดูสิไปอนาคตกาล สิไปปรุงไปแต่งอีหยังอีก ถ้ามันฮอดแล้วมันกันว่าอนาคตกาลอีกคือเก่าเนาะ ได้จั่งซั้นแล้ว ว่าแต่ทานนี่ยังเข้า คนทั้งหลายที่บ่เข้าใจในธรรมะ คนทั้งหลายที่บ่ฟังพุทธเจ้าโดยแจ่มแจ้ง เฮ็ดอิหยังก็ซ่าง ล้วนแล้วแต่หวังผล แม่นบ่? ล้วนแล้วแต่หวังผลเด้ สมมุติว่าเอาพวกศาสนาอื่นๆ ซะ แม่นเฮ็ดก็เฮ็ดแบบหวังผลเนาะ ซ่อยคนก็หวังผล ให้คนซ่อยคืน ทานสิ่งใดไปก็หวังผลนั่นแหละ นั่นแหละจั่งซั้น แต่ของพุทธเจ้าเฮาฟังดีๆ เด้ เวลาเฮาให้ทานสิ่งใดก็ซ่าง อย่าปรารถนาในความอยากได้อยากดีที่มีเป็น อย่าหวังผลในทาน อย่ามีจิตผูกพันในผลแห่งทาน อย่ามุ่งการสั่งสมในความอยากได้และอยากเป็นเด้ นี่เด้ บุคคลผู้กระทำอยู่เช่นนี้บ่อยๆ จิตจะไม่คิดนึกถึงสิ่งที่ปรารถนา คือบ่อยากได้ เข้าใจบ่นี่? บ่คิดถึงรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลที่อยากได้ รูปร่างลักษณะต่างๆ ของบ้านของเรือน ของทองของเงิน ของยศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจ แม่นบ่ล่ะ? นี่ทานแบบอุเบกขา มันเป็นจิตเป็นกลางอยู่แล้ว เฮาบ่แม่นทานแต่แบบนี้ บัดนี้ยิ่งไปกว่านั้น เฮายังมาฝึกอานาปานสติอีก แล้วเฮายังรู้จัก วิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่แห่งตนอีก นี่แหม อันใดอันใดเกิดขึ้นมา เฮาก็ซัดมันลงใน ทุกอย่างบ่จีรังยั่งยืน ทุกอย่างบ่เที่ยงแท้แน่นอน เกิดเป็นหยังก็ช่างเถอะ ทุกข์ทั้งนั้น เนี่ย มันสิลงหม่องนี้เบิดเด้อ คิดเอาเด้อ เกิดเป็นหยังก็ช่าง ทุกข์ทั้งนั้น เพราะความเกิดเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่าหยัง? ทุกข์เพราะหิว เพราะร้อน เพราะหนาว เพราะเจ็บ เพราะป่วย เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ทุกข์เพราะกลัวตาย ถึงจะกลัวขนาดไหนมันก็ตายคือเก่าแหละเนาะ นี่แล้วจั่งบอกว่า ฟังดีๆ พระพุทธเจ้าบอกเฮานะ อย่าหวังผลในทาน อย่ามีจิตผูกพันในผลของทาน อย่ามุ่งการสั่งสมในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น นั่นแหละ จิตเป็นผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุง ผู้แต่ง ก็คือเจตนา สมมุติว่าเฮาอยากมีอำนาจ อยากเป็น คือภูริทัตนี่ ภูริทัตนาคใหญ่นี่ คือเพิ่นเป็นหยังจั่งขึ้นมารักษาศีลในเมืองมนุษย์ เพราะว่าเพิ่นมีเจตนาและจุดมุ่งหมาย ในกาลครั้งหนึ่งพ่อเพิ่นน่ะ พ่อเพิ่น อยากว่าพาไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ เลยอยากได้สมบัติของพระอินทร์ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิได้สมบัติของพระอินทร์เนาะ โอ้ย อยากได้แบบนี้ บ่แม่นไปซิงเอาเด้ เข้าใจบ่? ก็เลยถามว่า เฮ็ดจั่งใดคือได้แบบนี้ คือเป็นแบบนี้นะ เพิ่นก็เลยบอกวิธีให้ ตอนนี้เจ้าเป็นนาค เจ้าเป็นเดรัจฉานอยู่ ให้เจ้าไปบำเพ็ญ ทั้งศีลบารมีเด้อ ทั้งต้องขันติบารมีไปพร้อม ทั้งวิริยะบารมีไปพร้อมเด้อเด้ เฮ็ดอันใดที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเข้าเสี่ยงเด้อ มันจั่งสิเป็นไป นั่นแหละ จั่งขึ้นมาอธิษฐาน ละอยู่ทางพระธาตุดอยจอมทองจอมหยังพุ้นละ จักว่าล่ะ อยู่ประเทศไทยเฮานี่แหละ บ่อยู่ไกลดอก พุ้น เชียงใหม่พุ้นล่ะ เมืองภูริทัต จักบ่ล่ะ ก็แล้ว จักฟังได้บัดนี้ บัดนั้นพวกอันแต้วอ้วนก็หูผึ่งขึ้น อีมะลิหน้าใหญ่ก็คือกัน ผึ่งอยากฟัง แล้วอีห่าแห่งก็คือกันนั่นแหละ ลุ้นอยู่เด้บัดนี้ เว้าบ่น้อ เว้าบ่น้อ อยากฟังแนวจั่งซั้น นั่นแหละ เพิ่นก็บำเพ็ญด้วยศีลบารมีที่เขาเจ้าเขียนไว้ มันบ่แม่นแค่นั้น บารมี 10 อย่างมันสมบูรณ์เบิดนั่นแหละ แต่ละชาติ แต่ละชาติ เพียงแต่ว่าอันใดสิยิ่งกว่ากัน มันมีอยู่ทั้ง อยากเสมอกันหมดแหละ เพื่อปรารถนาสมบัติของแบบอยากได้แบบพระอินทร์ เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ จั่งว่าทั้งได้อดได้ทน อดว่าซั่น บักห่าหมออาลัมพายจักเอาตีนแดก จักเอาเข่ายัดลงไปในถุงเที่ยวอันนั้นนะ เนาะ ถืกกลั่นแกล้งสารพัดอัน สารพัดอย่าง ทั้งได้อด ทั้งได้ทน แน่ ทั้งเพียร ทั้งอด ทั้งทน ถือว่าแต่ศีลบ่ แม่นบ่ล่ะ จั่งซั้นตั่ว เหตุของศีลก็ได้อดได้ทนตั่ว เหตุของศีลก็ต้องมีความเพียรพยายามที่จะไม่กระทำสิ่งนั้นเพื่อ มันก็เนกขัมมะบ่ซั่น ข่มใจออกจากอารมณ์อันไม่พึงพอใจแม่นบ่ล่ะ แน่ มันก็เนกขัมมะ มันก็เห็น ปัญญามันก็เห็นรอบรู้ในกองสังขารหลายๆ อย่างนั่นแหละ นะ จั่งซั้นตั่ว ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เนี่ย ก็ต้องมีเมตตาไปในโตบ่ซั่น ที่อดเอาบ่เฮ็ดอิหยังเลยนั่นน่ะ คือข่มจิตเด้ บาดนี้เป็นอุเบกขาซั่นตั่ว ก็นั่นแล้ว ทานก็ทานตั้งทีแรกแล้วเด้อ บุคคลผู้ใดปรารถนาเนื้อหนังแห่งเราทั้งเอ็นและกระดูก จงนำไปเถิด นั่นทานบ่ล่ะบาดนี้ จั่งซั้นตั่ว ศีลบ่บาดนี้ อดกั้นจากการถูกทุบตีและทรมาน บ่ทำลายคืน ทั้งๆ ที่สามารถที่พ่นพิษใส่ทีเดียวแหลกลาญเป็นผุยผงได้ หมายถึงเฮ็ดบักห่าหมออาลัมพายนั่น ก็บักเดียวนั่นแหละ จั่งซั้นแล้ว ส่วนลูกชายยังว่า เป็นกลับใจใหม่เด้ ลูกชายที่ว่า ก็มาเกิดเป็นพระองค์หนึ่ง ได้บวชในศาสนาพระโคดม เป็นอรหันต์ไปแล้ว ชื่อว่าหยัง โสณะนี่แหละ พระโสณะนี่แหละ ลูกชายอาลัมพาย ลูกชายเทวทัต นั่นแล้ว ลักษณะนั้น ส่วนเมียเทวทัตชาตินั้นเป็นไผล่ะ โอ้ย ก็อีจิญจมาณวิกานั่นแหละ อีห่านั่นแหละ จั่งซั้น นั่นแหละ มันบ่แม่นแค่ว่า ยิ่งด้วยศีลบารมีเลย ก่อนสิมีศีลมันก็มีทานก่อนแม่นบ่ บุคคลผู้ใดปรารถนาเนื้อหนังเอ็นและกระดูกแห่งเรา ขอท่านทั้งหลาย ผู้นั้นจงนำไปเถิด ขึ้นชื่อว่าให้ข้าเจ้าโกรธ ไม่มีเนี่ย ก็ไล่ไป มันก็เป็นขึ้น ก็เป็นศีลเองนั่นล่ะ เพิ่นว่าหยัง ว่าเพิ่นบ่ทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดเสียชีวิตหรือทรัพย์สิน นั่นก็เป็นศีลแล้ว ทาน ศีล เนกขัมมะ คือการข่มจิตออกจากความยินดีพอใจในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง สัมผัส กระทบรู้สึกทางกาย แม่นบ่ ตัวนี้เด้ เฮาแปลแบบนี้เด้ นั่นแหละ เนกขัมมะ ปัญญา เพราะความรู้แจ้งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่ว่ารอบรู้ในกองสังขาร จักบ่ล่ะ รู้อันนี้ควร อันนี้ไม่ควรเด้นั่น นั่นแหละ จั่งมีวิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ความเพียร ความอดทนก็ไปนำกัน พยายามที่จะรักษาให้ได้แน่ ต้องอดเอาตั่ว ที่จริงหมออาลัมพายนั่นมัน คาถาที่มันไปเรียนมานั่นน่ะ บ่ได้มีความเข้มขลังหยังเด้ เรียนก็เรียนจากฤาษีปลอม จักบ่ล่ะ ถ้าสิเว้ามันยาวเด้ เรียนก็เรียนจากฤาษีปลอม บักห่าน่ะมันติดหนี้การพนัน มันทำท่าไปบวชเป็นฤาษีซื่อๆ เด้นั่นน่ะ จักบ่ล่ะ นั่นแล้ว อันพญาครุฑหรือเหยี่ยวนั่นแหละ ไล่จิกกินงูมาได้ ทำท่า จักบ่ล่ะ จั่งไปบอกความเคล็ดลับจั่งซั้นจั่งซี้ ให้ย่ำพลูย่ำหมากใส่ปาก แสบปากเบิดนั่นแหละ ว่าสิป้องกันพิษแห่งพญานาคภูริทัต ร่ายคาถาอาลัมพายจั่งซั้นจั่งซี้ ก็ว่าไว้เด้ ไปยัดใส่ โอ้ย มันบ่ได้สะเทือนเขาจักเม็ด เขาอดเอาซื่อๆ อันนั้น อดนี่ในโตน่ะ อดที่ว่าฆ่ามัน จักบ่ล่ะ โอ้ มันยาว บ่ต้องห่วง อันเรื่องนี้ก็ดีจั่งซั่นแหละ กว่ามันบ่อยู่นี่สิบ่สอดแจ้งมันบ่ นั่นแหละจั่งบอกว่า แต่ละภพแต่ละชาติที่บำเพ็ญมานั่น มันบ่แม่นว่าอันเดียวเด้อ ฟังดีๆ ทานก่อน เห็นบ่นี่ แล้วก็ศีลคือบ่ขาดทำลาย เห็นบ่นี่ แล้วเนกขัมมะ ปัญญา เพราะว่ารอบรู้แล้ว ในสังขารทั้งหลาย ในกองสังขาร ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเฮ็ดแบบนี้ กูต้องเป็นแบบนี้ เข้าใจบ่ล่ะ เพราะสิ่งนี้มี เพราะสิ่งนี้จึงมีเด้นั่นน่ะ นี่ก็เป็นจั่งซั่นตั๊ว จั่งวิริยะ มีความเพียรพยายาม จั่งอดทนไป จั่งสัจจะไปนี่ ก็แสดงว่าทำตามความจริงที่เจ้าของเฮ็ด และคำอธิษฐานพร้อม แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ ตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายเด้ คำว่าอธิษฐานนั่นน่ะ ซั่นตั๊ว แล้วเมตตาก็เกิดขึ้นในตนเอง เขาเอาไปเล่นกล แม่นบ่ล่ะ เขาเป่าปี่ให้เต้นก็เต้น เขาให้เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดตามเขา แม่นบ่ล่ะ ซั่นตั๊ว ที่เขาเอามาเป่าแอ้แอ้ให้งูฟ้อนนั่น โอ้ย บ่แม่นจักเม็ดว่ะ เขาให้เต้นก็เต้น ตามธรรมดาแล้ว เพิ่นสิกินน้ำผึ้ง เข้าใจบ่ล่ะ บ่ได้ไปกินกบกินเขียดเด้ ภูริทัตตัวนี้ กินน้ำผึ้งนะ ถึงเวลานั้นปุ๊บ พวกบริวารของเพิ่นเองสิหาน้ำผึ้งมาป้อนเองดอก กินอาทิตย์ละเทื่อเด้ บ่ได้กินหลาย นั่นแหละ จั่งซั่น มาหลังจาก แล้วก็หลายอย่างที่เพิ่นต้องไปแก้เอาน้องเพิ่นนำ แก้เอาน้อง น้องเป็นมิจฉา แต่บักห่าอาลัมพายน์นี่ไปตั๋วว่าเป็นลูกของพรหม เป็นผู้เกิดจากพรหม พรหมเป็นผู้สร้างโลกจั่งซั่นจั่งซี้ สารพัด อันนี้แต่ว่าหมายถึงอ้ายกับน้อง นางอิหยังล่ะ สิแปลงเป็นเขียดน้อยมากับผู้อ้าย มาซอยลงไปนั่นแล้ว เพิ่นนี่บ่กล้าฆ่าหมออาลัมพายน์นำ แต่ว่าเขาก็จับลงไปได้นำนั่นแหละ อันหนึ่ง ก็เลยมาเว้าเกี่ยวกับว่าพระพรหมสร้างโลกจั่งซั่นจั่งซี้ ก็เลยมาแก้เอาน้อง อริฏฐะ หรือกาณา มื้อนี้แก้เอา แก้เอา ผู้นั้นตาบอดข้างหนึ่งเด้ ถ้าสิเว้าต้นกำเนิด ก็คนเอากับนางนาค นางงูเว้ย ก็เลยได้ พวกนี้เลยเป็นลูกเคิ่ง พุ่นเว้ามาแต่บักห่าเต่าอันขี้โกงพุ่น เห็นบ่ล่ะ มันหนีเอาตัวรอด มันตั๋ว ห่วย เอาไปมาสิได้เว้าเด้นี่ โอ้ย เซา บ่เว้าแม่งดอก เว้าไปเว้ามามันก็โยงหากันเบิดเนาะ จั่งซั่นแหละ บัดสุดท้ายบัดเพิ่นตายแล้ว เพิ่นก็ไปเกิดเป็นพระอินทร์ นั่นแหละ เพิ่นตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่ปรารถนา ก็ว่า อันนี้พูดถึงว่าพวกเฮานี่ บ่ต้องปรารถนาอิหยังอีกดอก พอแล้ว เซา อย่าอยากเป็นหยังเถาะ บ่ต้องเกิด จักบ่ล่ะ จั่งบอกให้ทุกคนพยายามอยู่กับลมให้ได้ ตายกับลมให้ได้ ความคิดเด้ อย่าหนีไปหากับผู้ใดเด้ ว่าซั่นสิให้ฝึกอยู่กับลมบ่ ความคิด คิดอยู่กับลม ลมมันบ่มีตัวตนดอก หรือว่ามันมี วาดให้เบิ่งดู๊ ลมเป็นตัวจั่งใด วาดเบิ่งดู๊ เนาะ นอกจากลมตาจุ้ย เป็นตัวจั่งซั่นล่ะ คือไส้เดือน หยึกอยู่จั่งซั่นแหละ นอกจากยายลม หุงหยุงอยู่หั่นแหละ ไส้เดือนประหลาด ครับ ต้องบอกว่าเน้นย้ำแต่ละคน อยู่กับลมหายใจ บางคนมันขึ้นเป็นแบบนี้เลยเด้อ เป็นคือแท่งๆ นั่นนะ มีความรู้สึกขีดๆ อยู่ในนี่ กับลมพร้อมกันเลยเด้ ม้วนๆ อยู่ในเดียวกันนี่แหละ บางคนก็อยู่นี่เลย บางคนก็บ่มีลม แต่ว่าอยู่นี่เลย กลางหน้าผากเด้อ เน้นย้ำ บางคนอยู่ระหว่างท่ามกลางหน้าอก บางคนก็เป็นนิ่มๆ ลงอยู่กลางท้อง เย็น เป็นลักษณะไปในทางซึมเย็น บ่แม่นเย็นแบบน้ำแข็งเด้ ผู้ใดเป็นแล้วรู้จักว่า คือนิ่มลงอยู่กลางหน้าผาก ก็มานิ่มลงอยู่กลางท้องเฮา อยู่ท้อง บัดถึงมันสิเคลื่อนไปท้อง เคลื่อนมาหน้าอก เคลื่อนขึ้นในสมอง เคลื่อนขึ้นบนหัว เคลื่อนลงมาแล้วนี่ แม่นมาในลม แล้วมันก็กลับไปกลับมา ก็อยู่กับมัน อย่าว่าล่ะ อยู่กับความรู้สึกนั่นเด้อ อย่าออกจากความรู้สึก ความรู้สึกน่ะอุเบกขา จั่งซั่น เกิดความเคยชิน อย่าให้โอกาสความคิดมันไปคิด จิต เจตนา จิตธรรมดามันก็ซึมซาบอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างแหละ แต่ว่าขึ้นอยู่กับการคิด เข้าใจบ่? จิตนี่ที่เว้าน่ะ เปรียบเทียบอย่างหนึ่งว่าคือความว่างเด้ แต่ว่ามันซึมซาบอยู่กับทุกอย่าง มันก็เลยไปหาจับเอาอันใดหนึ่งเป็นจุดไว้ มันก็เลยเกิด มันก็เลยมีเครื่องเหนี่ยวเครื่องรั้ง มีเครื่องเหนี่ยวรั้ง มีเครื่องเกาะเกี่ยว อาสวะไป มันเลยมี มันมีอันใดอันหนึ่งแค่อันเดียวนั่นแหละ ซะก่อน เปรียบเทียบ จิ หมายถึงจิต เจ หมายถึงคิด รุ นี่ คือรูปนั่นเอง รูปร่างลักษณะ ท่าทาง บุคคล สัตว์ สิ่งของ เข้าใจบ่นี่? เว้าดูอันนี้ จิธรรมดานี่ เป็นความว่าง แต่มันก็ซ่อนอยู่ในทุกอย่างนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิไปให้ความสำคัญกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่ เข้าใจดีๆ เด้อ จิตนี่เป็นความว่าง แต่มันซ่อนเร้นอยู่กับสิ่งทุกอย่าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในจิต จิตคือที่ศูนย์รวมแห่งสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเฮาสิให้ความสำคัญในอันใดอันหนึ่ง คือเฮาขี่รถไปตามทาง เสาไฟสายไฟเฮาก็เห็น ต้นไม้เฮาก็เห็น งัวควายเฮาก็เห็น คนหญิงคนชายคนเล็กคนโตเฮาก็เห็น รถคันนั้นคันนี้เฮาก็เห็น เข้าใจบ่? ถ้าไม่คิดให้ความสำคัญสักสิ่งสักอย่างนี่ เจตนาบ่มีแม่นบ่? มันก็นิพพานไปเลย เห็นบ่? ตัดออกเด้ จิต เฉพาะจิต เจ รุ เพราะไม่คิดถึงวัตถุอันใดหนึ่ง สิ่งของอันใดหนึ่ง เข้าใจบ่นี่? เนี่ย มันเลยเป็นอันเดียวกันได้ นั่นแหละ บัดนี้จิเจเลยบัดนี้ จิตนี่คิดได้บัดนี้ ให้ความสำคัญกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็เลยนำสิ่งนั้นมาคิด สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นต้องเป็นรูป แม่นบ่? จิเจรุนี่ รูปบัดนี้ แล้วคือจั่งเฮาห่วง เอา ห่วงหลาน ก็ต้องคิดถึงรูปบุคคลนั้น แม่นบ่ล่ะ? ปรุงไปบ่บาดนี้ นั่นเจตนาปรุงไปแล้ว จินตนาการไปแล้ว เกิดอารมณ์ความรู้สึกห่วงนั่นแหละ โอ้ย นั่นนี่บ่น้อ นั่นเกิดแล้วเด้ ความรู้สึกพอใจและบ่พอใจนั่น เกิดแล้วเด้ นั่นล่ะภพเกิด เกิดแบบนั้นล่ะ เพราะว่าความรู้สึกเฮาบ่นี่อยู่ในกายเฮาแล้วเดี๋ยวนี้ ความรู้สึกเฮาเอาไปไว้กับกายผู้อื่นแล้ว นั่นแหละ จึงบอกว่าจิเจรุ เพราะมีการคิดถึงรูปบุคคล สัตว์ สิ่งของ ความรู้สึกเฮาแล้วไปอยู่นำผู้อื่น ภพเป็นเรื่องพื้นนาได้เกิดขึ้นแล้ว นั่นแล้ว จิตสุดท้าย เฮาไปคิดถึงสิ่งใด คนที่ตายเนาะ โอ้ย ห่วงนาเด้ รูปภาพนาเกิดขึ้น แม่นบ่ล่ะ? จั่งซั้นล่ะ พอดีใจขาดซ้ำ ตอนนั้นมันสิพุ่งไปหั่นเด้ก่อน จักบ่ล่ะ? ในระหว่างการพุ่งไป ตัวพอดีกันกับพวกอันเกิดในไข่จั่งซี้ งูพอดีกับเป็นที่สถิต หรือเป็นที่จุติของจิต ได้ ก็เข้าไปไข่นั่นเลยเด้ สิเป็นไข่เหาก็ซ่าง สิเป็นไข่นก ไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่หยังก็แล้ว ไข่งูนี่ได้เบิดเด้ จั่งซั้นแหละ นี่แหละ มันว่าพุ่งไปแบบนั้น ปึ๊บ เป็นเลย ก็สิเว้าล่ะ ส่วนมากเกิดแล้ว ตายแล้วเกิดเลยเด้ จักบ่ล่ะ? คือเฮาตายแล้ว เฮาก็ยังไปเกิดในนรกโลด ตายแล้วเกิดเลยเด้ บ่ได้ไปผ่านไผเด้ เฮาก็เลย มันสารเลวเลย บ่จักว่าตายแล้วเกิดเลยเด้ เกิดในนรกเลย คือบ่เห็นพญายมมาตัดสินบุ แต่อาจจะมีอยู่ในหั่นแหละ เด้อ แต่มันสิไปตัวมันหนัก จักว่ากรรมปากคอก เรียกว่าครุกรรม ครุแปลว่าหนัก ครุกรรม การกระทำที่หนักกว่า เพราะว่าจิตเจตนาของเฮาไปคิดถึง จักบ่ล่ะ? เฮาคิดถึงตอนเฮาเสียบเหยื่อเขียดนี่แหม คิดถึงตอนเฮาเสียบเหยื่ออันไส้เดือนนี่แหม นี่แหม นี่แหม จิเจรุแหม รูปใด รูปกำลังเด็ดไส้เดือนอยู่นี่แหม โอ้ย ศูนย์เด้บัดนี้ เข้าใจบ่เดี๋ยวนี้พวกนี้ พวกผู้หญิงถ้าไปคิดถึงตอนที่อันไส่ขี้ฮวกแตกเปาะนี่แหม พอดีตายใจขาดไปพร้อม มันลงนรกเลยเด้นั่น เด้อ จั่งซั้นตัวมันมีรูปบอก จักบ่ซั่น จังซั่นแหละ จึงว่าจิตสุดท้ายก่อนตายสำคัญมากๆ ฉะนั้นเราต้องฝึกไว้ให้มันชิน ชินกับการบ่คิดถึงรูปแหม บุคคลใดคนหนึ่งที่เฮาทั้งรักและทั้งเกลียดนั่นแหละ บุคคลที่รักมั่ง บุคคลที่เกลียดมั่งเนาะ สัตว์พร้อมเด้ สัตว์ทั้งรักและทั้งเกลียดนั่นแหละ คิดถึงงัวบ่ คิดถึงควายบ่ เป็ดไก่บ่ แนวพวกเลี้ยงปลา เลี้ยงตู้ปลาเนาะ ระวังดีๆ คิดถึงนกเขาบ่ กุ๊กรูบ่ เนาะ เท่านั้นกุ๊ก เท่านี้กุ๊ก เอาเข้าไป จังซั่นแหละ พวกนายพรานชินในการล่าสัตว์เนาะ คือจังพวกเขาไปหายิงไก่ป่า ต่อนก ดักกะแต กะรอก จังพวกนี้นะ มันสิคิดถึงป่าเด้ พวกนี้นั่นแหละ ก็เป็นรูปป่าบ่ซั่น หม่องหั่นหม่องนี่ พวกตึกแห พวกไปหาหว่านแห คิดถึงน้ำวังนั่นวังนี่ มีปลานั่นปลานี่เด้ คิดถึงหุมนั่นหุมนี่เด้ นี่แหละไปนรก จักว่าเป็นจังซี่แหละ นั่นแหละ จึงบอกว่าจิต ถ้ามันคิดถึงบุคคล สัตว์ สิ่งของ ทั้งสิ้นแหละ บางคนที่คิดถึงทองคำ สิตายเป็นห่วงทอง แต่ว่าบ่กล้าบอกไผ ขี้ถี่เนาะ ภาพทองจังซี่ เจ้าของเสื่องไว้ใต้หมอนบ่ หรือเทิงขื่อบ่ หรือในตู้โซกเซฟหม่องใดก็แล้วแต่เถอะ เพิ่นเสือกใจขาดตายซ้ำ เปรต จักบ่ล่ะ? ก็ไปตัวบัดนี้ นั่นมันอาศัยรูปเป็นตัวไป เข้าใจบ่นี่? ที่พยายามอธิบายนี่ ลมหายใจบ่แม่นรูป เข้าใจบ่? มันบ่แม่นลักษณะอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้นได้ เข้าใจบ่ล่ะ? เฮ็ดไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อย มันก็ค่อยว่าง ค่อยว่างไปเอง นั่นแหละ จังเอาตัวนี้ ที่เขาเจ้า พวกคนโบราณ เขียนจิเจรุนิ ใส่ปากคนตายว่าให้ไปนิพพานนั่นนะ มันเป็นปริศนาธรรมนะ มันเป็นเชาวนปัญญา แล้วบ่แม่นเขียนไปใส่ปากแล้วมันสิไปเด้ ส่วนมากลงนรกอยู่ที่ จั่งว่าพยายามอธิบายตัวนี้ เกี่ยวกับลมนี่ บ่มีรูปร่างลักษณะ บ่มีท่าทาง บ่มีหยัง บ่คือจิตสุดท้ายก่อนสิตาย ความคิดสุดท้าย บัดนี้มันขึ้นอยู่กับความเคยชินของคนนำเนาะ ส่วนมากก็ขึ้นกับความเคยชิน แต่ว่าน้อยนักนะที่อกุศลบางอย่างชาติที่แล้วให้ผล ร้อยชาติพันชาติที่แล้วให้ผลก็มีอยู่ นั่นแหละเพิ่นจั่งว่า มันมีครุกรรมอย่างหนึ่งอยู่ที่ว่ามันหนักกว่า จั่งซั้น เรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่ละเอียด นะ อจินไตยก็ว่า บ่เป็นตาคิดเข้ามาเพื่อสิไปหาเหตุผลหยังกับมันมาก แต่ว่าก็มีเหตุผลในหั่นแหละ เอา มันบ่แม่น เฮาบ่แม่นพุทธวิสัย พระพุทธเจ้าตอบได้ทุกอย่าง เรื่องของกรรมเพิ่นตอบได้เด้ บ่แม่นว่าบ่ได้เด้ ทศพลญาณของเพิ่น มันเกิดโดนทุกข์หลายเนาะ ทุกข์หลายอัน จั่งซั้นพวกเฮานั่นบ่เอาละ ลมหายใจอย่างเดียวโลด อย่างน้อยๆ ก็ทุกคนได้อนาคามีนะ อย่างน้อยๆ มันได้ส่ำนี้ อู้ น้อยเด้ หลายจักสิได้หยังเนาะ จั่งบอกว่าทุกคนให้ละโอรัมภาคิยสังโยชน์ 5 เลยทีเดียว ในขณะใดที่เจ้าอยู่ในลมหายใจใด ในขณะนั้นแหละ ที่มันเป็น จักบัดนี้ พวกเจ้าบ่ได้คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของใด รูปภาพผู้นั้นเกิดได้บ่ สิ่งของนั้นเกิดได้บ่ ก็บ่เกิด คนคิดถึงเงินมันก็เป็นเงินเหน็บอยู่หั่นเหน็บอยู่นี่ เสื่องไว้หั่นไว้นี่ แม่นบ่ล่ะ คนคิดถึงมีด ถึงเกี่ยว ถึงหมากจก ถึงเสียม ถึงเถียงนา ถึงบ้าน นี่มันก็มีรูปให้คิดถึง นั่นแหละจึงว่าจิตมีที่ตั้ง ตั้งก็หมายถึงว่าคิดถึงนั่นแหละ ไปคิดถึงสิ่งนั้น มันก็เลยอยู่หม่องหั่น นั่นแหละอธิบาย ให้ อยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างละเอียดๆ พยายามอยู่กับลมมั่ง อยู่กับความรู้สึก ถ้าความรู้สึกในกายมันเกิดขึ้นแล้ว ความคิดมันบ่เฮ็ดหยังเด้ มันบ่ไปเด้ แม่นบ่ล่ะ จั่งซั้นล่ะ ลมก็ช่าง ความรู้สึกในกายก็ช่าง เอาอยู่แค่นี้ อยู่จนตายโลดเถอะ มันสิได้หยังบ่ได้หยังก็ช่างหัวมัน ของว่าเฮาเฮ็ดเอานี่ เฮาบ่ได้เอาเพื่อสิให้มันได้ เพื่อสิมันเป็น เฮาบ่ได้หวังผลหยัง จึงว่าเคล็ดลับแห่งความสงบทั้งหลายนี่ก็คือความไม่อยากสงบ บ่มีความหวัง บ่อยากได้หยัง บ่อยากเป็นหยังเด้ สิไป นั่นแหละ มันจั่งสิแบบนั้นละ จั่งสิดับเย็นก็ว่า นั่นแหละ จั่งว่าให้ เน้นย้ำแต่ละคน ยกนิทานอันนั้นนี่ขึ้นมาเว้าอ้างก็ดี อ้างว่านี่เพิ่นมีความปรารถนา อยากได้สมบัติพระอินทร์ ภูริทัตนั่นแล้วล่ะ นั่นแหละ อยู่พระธาตุจอมทอง ภูริทัตเกิดอยู่พุ้นละ ผู้ใดอยากฮู้ก็เลย อยู่เชียงใหม่ นั่นแหละ เมืองอันภูริทัตนาคใหญ่นั่นล่ะ ส่วนเมืองสุโขทัยก็เมือง ของพระวิธูรบัณฑิต นี่ที่มาอยู่เด้ สุโขทัย พญาลิไท เรียกว่าสุโขทัยธรรมาธิราช พญาลิไทเพิ่นเป็นผู้อัน เพิ่นสืบเนื่องมาจากชาติก่อนๆ มาดอก เพิ่นเอาธรรมเป็นใหญ่ เอิ้นว่าสุโขทัยธรรมาธิราช เข้าใจคำว่าธรรมาธิราชบ่เด้อ ธรรมเป็นใหญ่ เข้าใจบ่ล่ะ ผู้ใดถึงธรรม ผู้ใดเอาธรรมเป็นใหญ่ ผู้นั้นก็มีความสุขภายในใจ เอิ้นสุโขทัยธรรมาธิราชเนาะ จักบ่พญาลิไท เอ้า สมาทานบัดนี้ ง่วงบ่มื้อนี้ โอ้ คือเก่งแต่ว่า นะโม ตัสสะ